สวัสดีจ้า มื้อนี้มาตามในถ้ำความฝันแม่เก๋เด้อนะครับ เป็นไดไทยเขาบอกหันไทย ที่ 95 มันไปเข้าฝัน ไอ้สร้างรูปปั้นเห็นไหมเจ้าหัว จะมีเจ้าหัวไหมที่ผู้เจ้าตี 95 ไหม นี่ฮะ นึกออกพี่เนาะ มันไปเข้าฝันนั่นเหรอ เออ ก็ขอฝันน่ะเนาะ เอ้า ปกติเจ้าที่แม่นบ่ เจ้าอยู่ใต้หันน่ะเนาะ ปกติ 45 ก็มี 495 เลย โอ้ย 45 เนาะ 95 เอ้า มันก็ฝันดู เฮาบ่ฮู้ว่าอยู่อันใด เป็นไทยนั่นเป็นลาวเนาะ นั่นแหละ เนี่ยเขาฝันเอารูปปั้นอ่ะทิ้ง แม่นอยู่ว่าบ่ เขาบ่แม่นนะ เพิ่นตีดีแล้ว สี่ตัวแตกเนาะ คือฝันอะไร เว้าเรื่องฝัน สิให้เว้าฝันไป เอา เว้าเรื่องฝัน อ้าย เก๋ฝันว่าเก๋ย่างไปใส่บุ ไปพ้อไอ้เด็กน้อยไหม เด็กน้อยผู้ชายปี 2 ปีนี่ละ แก้ผ้าไอ้เปือยเลยเด้ บัดนี้เก๋พ้อแล้ว บัดนี้เก๋ก็เหลียวเบิ่งหาพ่อแม่เขาว่าพ้อ เก๋ก็ย่านเขาลักลูกเขา เอาลูกเขาไป เก๋ก็เลยไปอุ้มลูกเขาห่อน ย่างไปย่างมาถ่าผู้ปกครองเขาไหม ถ่าคนมาเอาลูกเขาไหม ถ่าพ่อแม่เขาไหม นั่นละอุ้มบักโดนนี่ ในฝันโดน อุ้มอยู่หั่นล่ะ อุ้มเด็กน้อยแก้ผ้า บัดนี้พอยายมาเลยเอิ้นหลาน บัดนี้เก๋ก็เลยปล่อยให้ไปนำเพิ่น เก๋ก็เลยย่างหนี ย่างไปย่างมาอันนั้นก็เลยตื่นจ้อย ซ่ำนี่แหละ โอ้ ฝันน้อยๆ ก็เรียกว่าผู้ชายเนาะ ผู้ชายดิ วันเมื่ออายติตีคือยายบ่ เด็กน้อยผู้ชายประมาณ 1 2 3 ขวบเนาะ สองนี่แหละ ประมาณนี่แหละ เออ 2 ขวบ แม่เก๋อุ้ม อุ้มห่อน อุ้มย่างเล่นอยู่ นะ เก๋หาคนเอา เออ เพราะว่าย่านเขาละเอาลักลูกเขาไป ย่านลูกเขาเสีย บาดไอ้ผู้ชายผู้เฒ่าเลยมาเอาบ่ เออ แล้วผู้เฒ่าเพิ่นก็ได้มา ผู้เฒ่าผู้หญิง มา เอา เอิ้นมาอุ้มเอา มาเอาไป เอาเลี้ยงนอนไป ก็ตีได้ เอาเจ้าแบบได้ เอาแม่ตีก่อนหรือจะเอาข่อยตีก่อน เออ ไอ้เบาก็น่า อยากฮู้ว่าสิตีกับเฮาบ่ ข่อยตีเต้ แม่เก๋สินำสี่ เด็กน้อยกันหนึ่ง ไอ้อุ้มเอาเป็นห้า ถ้าอุ้มห้า 541 ก็คือไอ้ตี เออ ไอ้ตีสามโตคือยายเลย เออ จะให้ตีอีกตัวหนึ่งก็คืออาจจะเป็นผู้เฒ่าเก้า ผู้เฒ่า 91 59 951 ก็ 941 ก็ได้ เออ เขาเป็นผู้เฒ่าอุ้มเนาะบัดนี้เนาะ 91 5 951 91 อาจจะเป็น 195 ก็ได้ จ้า นี่หรือเป็น 951 195 สินะ ผู้เฒ่าอุ้มเด็กน้อย เออ ผู้เฒ่าอุ้มเด็กน้อย แต่ว่าตียังไงได้กับ 41 91 เออ 41 ของยาย ของยายมี 41 51 เออ แล้วก็ 45 นะ ซ่ำนี่ละยายตี อ๋อ ตีอุ้มเนาะ แล้วตีอุ้มไปเลยเนาะ แล้วตีอุ้มเป็นห้า ว่าระหว่างสิบ่ แล้วตีซ่ำนี่ละ แล้วตีอุ้มเป็นห้าเนาะ จ้า ไปตีเสริมแรงคือผู้เฒ่ามาอุ้มเอานำนะ 95 จ้า 951 จ้า นะ แต่ว่ากะสิไปเน้นตรงที่ว่าคือ 41 คือเจ้าอุ้มเด็กน้อย จ้า เออ เจ้าอุ้มเด็กน้อย 41 ให้ตัดมันไม่เตื้อ ตัด 51 นำบ่ จ้า เออ ตัด 51 ก็ได้ 54 ก็แล้วไอ้ 54 แล้วตีสามตัวแบบนี้ไม่ได้ 541 แล้วก็ตัดตามตัวมา เลย เออ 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 ซ่ำนี่ ก็มาเลยเสริมแรงคือผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามาอุ้มเด็กน้อยคือ 91 นำ ผู้เฒ่ามาอุ้มเด็กน้อยนำนะ จ้า ตี 91 นำ จ้า อายุแม่เก๋เท่าไหร่ ก็อายุ 43 เนาะ 44 ไม่ 43 ไม่ได้แล้ว 44 แล้ว เต็มบ่ แม่เก๋ได้เด็กน้อยก็เลย แม่เก๋ได้เด็กน้อย ขอตีไอ้นั่นนำเด้อ ขอตีอายุแม่เก๋นำ จ้า เออ แม่เก๋ 44 เนาะ จ้า เพราะว่าแม่เก๋ได้เด็กน้อยเด้ ถือว่าเป็นแม่เก๋มีโชคเด้เนี่ย สาธุ ก็เลยเป็น 44 ก็ได้ เอากันน้อยหนึ่ง โอ้ย คำพา ไอ้บ่เว้าฝัน ให้อ้ายแกบอก หาขอไปเว้าก็เว้าจั่งซั้น ถืกหวยลาว เออ ว่าน่ะ คำพา เออ ว่าข่อยก็โทรไปเด้ บ่ว่ารับ ข่อยก็เลยบ่ได้นั่น เซ็งกับคำพาเลย คือบ่เว้าฝัน มันบ่ถืกหลายเพิ่นว่า อ้าว เดี๋ยวเอฟซีดีเคียดให้เพิ่น เพิ่นนะ โอ้ย เอาแม่พร เอาแม่พรมาเข้าเป็นเดือนแล้ว ก็ลงเรื่อยๆ เด้อล่ะ ก็นำเข้านำหลุดเป็นธรรมดาล่ะ เฮาบ่ฮู้ว่านำใดดวงเฮาสิเข้า นำใดดวงเฮาสิหลุดเนาะ แต่ว่าหนูสั่งคำพาเมื่อวานนี่โตเดียวแหม ไอ้เจ็ด ไอ้ 74 อะไรนี่ล่ะ ตัว 74 นั่นล่ะ โตเดียวแล้ว เคียดบักแฮงเลย เคียดโลดนะ เพราะเลขออก คำพาบอก โอ้ มันบ่แม่นดวงเฮาเนาะ มัน นำบ่มี มันก็เด็ดตัวเดียวก็ลงไปก่อนแล้วเนาะ หาได้เงิน โอ้ย ใส่เสียงเอาคำพาเลยเมื่อวานนี่ เคียด เคียดจ่มอยู่ แต่ว่าจ่มหยังคืออยู่ คำพาว่าแต่ว่าจ่มเฮ็ดหยัง เขาบ่ได้บอกว่าได้จักร้อยก็ยังค่าขนมค่าลูก แม่น แบกค่าเช่าว่า เลขตัวเดียวน่าซื้อเด้ ความหมายข่อย นั่นแล้ว 47 แม่บอกให้เว้าแหม โตเดียวถืกจ้อย ว่ายามบ่เว้าบันทึก บัดยามอันนั้น เออ ไปเคียดข่อย ข่อยก็สิกัน 41 91 นี่ละ ให้เจ้าตัวหลัก สามตัวก็ลองเบิ่ง จ้า 541 จ้า 951 ตัดขึ้นไป จ้า ตีเนาะ ก็ตัด 41 51 54 แต่ว่า จ้า หมอรวยมาอ่านว่าผู้เฒ่ามาเอานำหั้นนะ เลยว่า 91 จ้า 95 ก็ได้ จ้า ไอ้สองสามมื้อนี่ ถ้าเก๋ไว้รับอย่าเคียดเด้อ เก๋ลงนา ถ้า ไม่ใช่อ้าย ถ้าอ้ายจะโทรมา อ้ายโทรหว่างช่วงเฮ็ดปลาทู 10 โมงหรือ 11 โมงนี่ ต้ม เจ้าอยู่ไปดำนาบ่ เก๋หลก เก๋ไปหลกกล้าสิดำให้มัน สิเฮ็ดให้มันแล้วแหม เก๋ขี้คร้านเฮ็ดบ่ เก๋ย่านน้ำมันบก รอบที่แล้วน้ำบก หลกกล้าแล้วคอไอ้กล้ามันขาดแหม เออ แต่บ่ได้เฮ็ด แล้วว่าสิเขียวใส่นี่บ่ เออ เก๋ขี้คร้าน แล้ว เออ เก๋อยากให้มันแล้ว เอา ใส่ช่วง ต้องได้ถามบ่ บ่ดอก ยังบ่ให้ถามหยังดอก เอาว่าแต่เฮาเป็นช่วงแม่เก๋เฮ็ดปลาทูเนาะ จ้า บ่เกินเท่าไหร่ บ่เกิน 10 โมงหรือ 11 10 โมง 11 โมงนี่ล่ะ บ่เกินนี่เนาะ เออ ได้ พยายามปรับเวลาเอา เออ ครับ จ้า จ้า ถือว่าแม่เก๋ฝันดีดอก ลองเบิ่งนำเพิ่นเด้อนะครับ สาธุ สาธุ หมอรวยก็ตีซอยว่าแม่เก๋อุ้มเด็กน้อยก็เลยตี 541 951 จ้า ผู้เฒ่ามาอุ้มเอานำเนาะครับ ก็เน้นที่ 41 91 นี่ล่ะ จ้า ส่วน 51 54 95 นี่คือจุดกันเนาะ อายุแม่เก๋ 44 ปีเด้อนะครับ เพราะว่าแม่เก๋ได้อุ้มเด็กน้อย ได้เด็กน้อยก็เลยว่าอาจเป็นดวงของเพิ่นก็ได้ หรือเป็น 25 บ่ 25 ก็สิหลายโพด เอา 44 นี่ล่ะ เอาอายุนี่ล่ะ จ้า ขอบคุณแม่เก๋หลายเด้อนะครับ ขอให้โชคให้หมาน ให้ได้เงินใช้ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ